ኦሪት ዘሌዋውያን ምዕራፍ 13። ወነበቦሙ እግዚአብሔር ለሙሴ ወለአሮን ወይቤሎሙ፦ እመቦ ብእሲ ዘወፅአ ውስተ ኅብረ ማእሱ ትእምርት ከመ ርምየት ወጻዕደወት ወኮነት ውስተ ማእሱ ኅብረ ለምጽ ለይሑር ኀበ ካህን አሮን አው ኀበ አሐዱ እምደቂቁ ካህናት። ወይርአያ ካህን ለይእቲ ኅብር እንተ ውስተ ኅብረ ማእሱ እመ ተወለጠ ሥዕርታ ለይእቲ ኅብር ወጻዕደወት ወእመኒ እኩይ ርእየታ ለይእቲ ኅብር ዘውስተ ኅብረ ማእሱ ወኅብረ ለምጽ ይእቲ ይርአያ ካህን ወያርኵሳ። ወእመሰ ጸዓዳ ኅብር ይእቲ ውስተ ኅብረ ማእሱ ወኢኮነ እኩየ ርእየታ ውስተ ማእሱ ወኢተወለጠ ሥዕርታ ወኢጻዕደወት ወይእቲኒ ኢታስተርኢ በሕቁ ያንጽሓ ካህን ሰቡዐ ዕለተ በእንተ ይእቲ ኅብር። ወበሳብዕት ዕለት ይሬእያ ካህን ለይእቲ ኅብር ወናሁ ሀለወት ዓዲሃ ይእቲ ኅብር ቅድሜሁ ወኢኀደገት ይእቲ ኅብር እማእሱ ያጸንሖ ካህን ካልአ ሰቡዐ ዕለተ። ወይርአያ ካህን ዳግመ በሳብዕት ዕለት ወናሁ ኢታስተርኢ በሕቁ ይእቲ ኅብር ወኢኀደገት እምነ ማእሱ ይእቲ ኅብር ወያነጽሖ ካህን እስመ ትእምርት ይእቲ ወየሐጽብ አልባሲሁ ወንጹሐ ይከውን። ወእመሰ ተወለጠት ይእቲ ኅብር ወኮነት እኪተ ውስተ ማእሱ እምድኅረ ርእዮ ካህን ወአንጽሖ የሐውር ዳግመ ኀበ ካህን። ወይሬእያ ካህን ወናሁ አከየት ይእቲ ኅብር ውስተ ማእሱ ወያረኵሳ ካህን እስመ ለምጽ ይእቲ። ወኅብረ ለምጽ እመ ወፅአት ላዕለ ብእሲ የሐውር ኀበ ካህን። ወይሬእዮ ካህን ወናሁ ከመ ርእየተ ጸዓዳ ይእቲ ውስተ ማእሱ ወአውፅአት ሥዕርተ ጸዓዳ ውስተ ማእሱ ወጐንደየት ውስተ ሥጋሁ ውስተ ዘዳኅን ኅብረ ማእሱ ይእቲ ትእምርት ጸዓዳ ወያረኵሶ ካህን ወኢያነጽሖ እስመ ርኩስ ውእቱ። ወእመሰ ወፅአ ለምጽ ውስተ ማእሱ ወከደነ ኅብረ ለምጽ ኵሎ ማእሶ እምርእሱ እስከ እገሪሁ ኵለንታሁ ይሬእዮ ካህን። ወርእዮ ካህን ከመ ከደነ ኅብረ ለምጽ ኵሎ ማእሶ እምርእሱ እስከ እገሪሁ ያነጽሖ ካህን እስመ ኵለንታሁ ተወለጠ ወጻዕደወ ወበእንተ ዝንቱ ንጹሕ ውእቱ። ወበዕለተ አስተርአየ ላዕሌሁ ኅብር ዘዳኅን ይረኵስ። ወይሬእዮ ካህን ለውእቱ ኅብር ዘዳኅን ወያረኵሶ ውእቱ ኅብር ዘዳኅን ወበእንተ ዝንቱ ርኩስ ውእቱ እስመ ለምጸ ኮነ። ወእመሰ ኀደጎ ውእቱ ኅብር ዘዳኅን ወተወለጠ ወኢጻዕደወ የሐውር ኀበ ካህን። ወይሬእዮ ካህን ወናሁ ኢተወለጠት ይእቲ ኅብር ወኢጻዕደወት ወያነጽሓ ካህን ለይእቲ ኅብር እስመ ንጹሐ ኮነ። ወለእመ ፈርገገ ሥጋሁ ውስተ ርምየተ ቍስሉ ሐይዎ ወወፅአ ውስተ ውእቱ መካን ቍስሉ ጸዓዳ ከመ ርምየት እንተ ታስተርኢ ጸዓጽዒደ አው ቀያሕይሕተ ያርእዮ ለካህን። ወርእዮ ካህን ወናሁ እኪት ይእቲ እማእሱ ወሥዕርታኒ ተወለጠ ወጻዕደወ ያረኵሶ ካህን እስመ ኅብረ ለምጽ ይእቲ ወውስተ ርምየት ወፅአት። ወእመሰ ርእዮ ካህን ከመ አልቦ ውስቴታ ሥዕርት ጸዓዳ ወኢኮነት እኪተ ውስተ ኅብረ ማእሱ ወለሊሃኒ ኢታስተርኢ ወያጸንሖ ካህን ሰቡዐ ዕለተ። ወለእመ ተክዕወት ውስተ ማእሱ ያረኵሶ ካህን እስመ ኅብረ ለምጽ ይእቲ ወውስተ ርምየት ወፅአት። ወእመሰ በመካና ነበረት ይእቲ ኅብር ወኢተክዕወት ርምየተ ቍስል ይእቲ ያነጽሓ ካህን። ወለእመ ፈርገገ ሥጋሁ እማእሱ እመኒ ውስተ ውዕየተ እሳት ወወፅአት ውስተ ማእሱ ዘዳኅን እምውዕየተ እሳት ወአስተርአየት ኅብር እንተ ታቅየሐይሕ አው ጸዓጽዒድ ወይሬእያ ካህን ወናሁ ወለጠት ኅብረ ጸዓዳ ወሥዕርተ ወአስተርአየት ወርእየታኒ እኩይ እማእሱ ለምጽ ይእቲ ወውስተ ውዕየት ወፅአት ወያረኵሶ ካህን እስመ ኅብረ ለምጽ ይእቲ። ወእመሰ ርእዮ ካህን ወናሁ አልቦ ውስቴታ ሥዕርት ጸዓዳ ዘያስተርኢ ወኢኮነት እኪተ እማእሱ ወለሊሃኒ ወኢታስተርኢ ያጸንሖ ካህን ሰቡዐ ዕለተ። ወይሬእዮ ካህን በሳብዕት ዕለት ወለእመ ተክዕወት ውስተ ማእሱ ያረኵሶ ካህን እስመ ኅብረ ለምጽ ይእቲ ወውስተ ውዕየት ወፅአት። ወእመሰ በመካና ነበረት ይእቲ ኅብር ወኢተክዕወት ውስተ ማእሱ ወለሊሃሰ ኢታስተርኢ ርምየተ ውዕየት ይእቲ ወያነጽሓ ካህን እስመ መካነ ውዕየት ይእቲ። ወእመቦ ብእሲ አው ብእሲት ዘወፅአ ኅብረ ለምጽ ውስተ ርእሱ አው ውስተ ጽሕሙ ይሬእያ ካህን ለይእቲ ኅብር ወናሁ ርእየታ እኩይ እማእሱ ወቦ ውስቴታ ሥዕርት ጸዓዳ ቀጣን ይእቲ ወፅአት ወያረኵሶ ካህን እስመ ትእምርተ ለምጽ ይእቲ ዘርእስ አው ዘጽሕም ይእቲ። ወእመሰ ርእዮ ካህን ኅብራ ለይእቲ ትእምርት ወኢኮነ እኩየ ርእየታ እማእስ ወሥዕርትኒ ጸዓዳ አልቦ ውስቴታ ወያጸንሖ ካህን ሰቡዐ ዕለተ። ወይሬእያ ካህን በሳብዕት ዕለት ወናሁ ኢተክዕወት ይእቲ ኅብር ወሥዕርትኒ ጸዓዳ አልቦ ውስቴታ ወርእየታኒ ለይእቲ ኅብር ኢኮነ እኩየ እማእሱ። ወሶበ ይትላጸይ ውስተ ይእቲ መካነ ማእሱ ኢትወፅእ ይእቲ ኅብር ያጸንሖ ካህን በእንተ ይእቲ ኅብር ካልአ ሰቡዐ ዕለተ። ወይሬእያ ካህን ለይእቲ ኅብር በሳብዕት ዕለት ወናሁ ኢተክዕወት ይእቲ ኅብር ውስተ ማእሱ እምድኅረ ተላጸየ ወርእየታኒ ለይእቲ ኢኮነ እኩየ እማእሱ ወያነጽሖ ካህን ወየሐጽብ አልባሲሁ ወንጹሐ ይከውን። ወእመሰ ተክዕወት ኅብር ውስተ ማእሱ እምድኅረ አንጽሕዎ ይሬእዮ ካህን ወናሁ ተክዕወት ይእቲ ኅብር ውስተ ማእሱ ኢይፈትን ካህን ሥዕርተ ጸዓዳ እስመ ርኩስ ውእቱ። ወእመሰ ውስተ መካና ነበረት ይእቲ ኅብር ወሥዕርትኒ ጸሊም ወፅአ ውስቴታ ሕያውት ይእቲ ኅብር ወንጹሕ ውእቱ ወያነጽሖ ካህን። ለብእሲኒ አው ለብእሲትኒ እመቦ ዘወፅአ ውስተ ማእሰ ሥጋሁ በራህርህት አው ጸዐድዒድ ኅብር ይሬእያ ካህን ወናሁ ውስተ ማእሰ ሥጋሁ በራህርህት አው ጸዐድዒድ ኅብር ሕንበርበሬ ይእቲ ወፅአት ውስተ ማእሰ ሥጋሁ ወንጹሕ ውእቱ። ወእመቦ ዘተመልጠ ርእሱ በራሕ ውእቱ ወንጹሕ ውእቱ። ወእመሰ መንገለ ፍጽሙ ተመልጠ ርእሱ ዘስንሐት ውእቱ ወንጹሕ ውእቱ። ወእመሰ ወፅአት ውስተ ብርሐቱ ወውስተ ስንሐቱ ኅብር ጸዓዳ አው ቀያሕይሕት ለምጽ ይእቲ። ወይሬእያ ካህን ወናሁ ርእየተ ኅብራ ጸዓዳ አው ቀያሕይሕት ውስተ ብርሐቱ አው ውስተ ስንሐቱ ከመ ርእየተ ለምጽ ውስተ ማእሰ ሥጋሁ ዘለምጽ ውእቱ ብእሲሁ ወምዕረ ይሬእያ ካህን ለእንተ ይእቲ ኅብር እንተ ውስተ ርእሱ አው እንተ ውስተ ስንሐቱ። ወዘለምጽኒ ዘሀለወት ላዕሌሁ ይእቲ ኅብር ዘለምጽ ውእቱ ፍቱሐ ይኩን አልባሲሁ ወርእሱኒ ክሡተ ይኩን ወይገልብብ አፉሁ ወርኩሰ ይሰመይ። ኵሎ መዋዕለ መጠነ ሀሎ ላዕሌሁ ለምጽ ርኩስ ውእቱ ወርኩሰ ይኩን ወዕሉለ ይንበር ወአፍአ እምትዕይንት ይኩን ምንባሩ። ወውስተ ልብስኒ እመ ወፅአ ትእምርተ ለምጽ እመኒ ውስተ ልብሰ ፀምር ወእመኒ ውስተ ልብሰ ዐጌ እመኒ ውስተ ስፍሑ ወእመኒ ውስተ ፋእሙ እመኒ ውስተ ፀምር ወእመኒ ውስተ ዐጌ ወእመኒ ውስተ ማእስ ወእመኒ ውስተ ኵሉ ምግባረ ማእስ ወወፅአት ኅብር እንተ ታሕመለምል አው እንተ ታቅየሐይሕ ውስተ ልብሰ ፀምር ወዐጌ እመኒ ውስተ ስፍሑ ወእመኒ ውስተ ፋእሙ አው ውስተ ኵሉ ንዋየ ማእስ ወኅብረ ለምጽ ይእቲ ያርእያ ለካህን። ወይሬእያ ካህን ለይእቲ ኅብር ወያጸንሓ ካህን ለይእቲ ኅብር ሰቡዐ ዕለተ። ወይሬእያ ካህን በሳብዕት ዕለት ወለእመ ተክዕወት ይእቲ ኅብር ውስተ ውእቱ ልብስ እመኒ ውስተ ስፍሑ ወእመኒ ውስተ ፋእሙ አው ውስተ ማእስ አው ውስተ ኵሉ ንዋየ ማእስ ለምጽ እንተ ኢትትኀደግ ይእቲ። ያውዕይዎ ለውእቱ ልብስ ዘፀምር ወእመኒ ዘዐጌ ወእመኒ ማእስ ወለኵሉ ንዋየ ማእስ ውስተ ዘወፅአት ይእቲ ኅብር እስመ ለምጽ ይእቲ እንተ ኢትትኀደግ በእሳት ያውዕይዎ። ወእመሰ ርእዮ ካህን ወኢተክዕወት ይእቲ ኅብር ውስተ ውእቱ ልብስ እመኒ ውስተ ስፍሑ ወእመኒ ውስተ ፋእሙ ወእመኒ ውስተ ኵሉ ንዋየ ማእስ ወየአዝዝ ካህን ይሕጽቡ ኀበ ወፅአት ይእቲ ኅብር ወያጸንሓ ካህን ለይእቲ ኅብር ዳግመ ሰቡዐ ዕለተ። ወይሬእያ ካህን ለይእቲ ኅብር እምድኅረ ሐጸብዋ ወለእመ ኢኀደጋ ኅብረ ርእየታ ወለእመኒ ተዘርወት ይእቲ ኅብር ርኩስ ውእቱ ወበእሳት ያውዕይዎ እስመ ወፅአት ውስተ ውእቱ ልብስ አው ውስተ ስፍሑ አው ውስተ ፋእሙ። ወለእመሰ ርእዮ ካህን ኢታስተርኢ ይእቲ ኅብር እምድኅረ ሐጸብዋ ያሴስሉ መካና እምውስተ ውእቱ ልብስ እመኒ እምውስተ ስፍሑ ወእመኒ እምውስተ ፋእሙ ወእመኒ እምውስተ ማእስ። ወእመሰ ዳግመ አስተርአየት ውስተ ውእቱ ልብስ እመኒ ውስተ ስፍሑ ወእመኒ ውስተ ፋእሙ ወእመኒ ውስተ ኵሉ ንዋየ ማእስ ለምጽ ይእቲ ወበእሳት ያውዕይዎ ለዘውስቴቱ ወፅአት ይእቲ ኅብር። ወለእመሰ ተሐጺቦ ውእቱ ኅብር እመኒ ዘውስተ ስፍሑ ወእመኒ ዘውስተ ፋእሙ ወእመኒ ውስተ ኵሉ ንዋየ ማእስ ኀደገቶ ይእቲ ኅብር የሐጽብዎ ዳግመ ወንጹሐ ይከውን። ዝንቱ ውእቱ ሕጉ ለዘኅብረ ለምጽ ዘይወፅእ ውስተ ልብስ እመኒ ዘፀምር ወእመኒ ዘዐጌ እመኒ ውስተ ስፍሑ ወእመኒ ውስተ ፋእሙ ወእመኒ ውስተ ኵሉ ንዋይ ዘማእስ በዘያነጽሕዎ ወበዘያረኵስዎ።